Hadi t disna Rmḍan, hada tawḍi sirf ḥarbi. Ḥtta ntta nga gis tgiwir, cchr 8. Izri cchr 2 lli ibrrdn, izri cchr 5, izri cchr 3, ur a itbrasa ɣar 8. Ar d ttuggu tafukt ɣar 17 fukan. Ad d irur da iqqar. Ur a tlkm 2, ar d ig imi-nk ṣṣḥra. Imma had lmarkan-ad tuḥla ɣar d uḥlig n sadaqin jarbi. Ar tin tafit, isrs ṭṭbla mn Agadir ar Ddarbiḍa. Wak, wak, awdi. Ha lɛaṣir n txsayt. Ha win bitljan. Ha lkufitir. Ha lanwaɛ n lɛaṣir n tiqrɛay. Yan mẓẓin, yan mwayyan, yan mqqurn. Wanna irẓm, ifit irẓm daɣ wayya. Wa ur ad ḥtta itṣddaq. La, ya lmarkan tsmnu kan, idwa guli. Ar tawdi tmigirt l 12, iskr-i awdm zud tugl tafrsa d ɣunwan. Wa ur igi kra ma s ad tsawalt. Iɣ as tnnit ssalamu ɛalaykum, zud as tnnit lla inɛl bu. Iri nta ad dik immaɣ. Tud snugant, bɣayat, ḥtta ntnin, lmuddn-ad n lmdint. Wa ur a itkmmal Allahu akbar, Allah. Sir, ad iḍuwwr igrgiz imraw. Ur ad tini la ilaha illa Llah, ar tini mn ziɣ tmazirt. Is idak daɣ sktima Rmḍan n tmazirt. Ila yaqin, tbark Allah, ar nttafa lmuddn, yusi-nn dis aɣrraf uskkif d ubbwic n tiyni s dar lbuq, iɣ ra yuddn. Ya sidi, s tiyni lli taqt, s ntukan, xtalli iqqurn, tlagi s tukka, tzdɣ gis 7 snin, lli ksra s tixsara tskr lakart. Taft-nn bnadm, taft-nn a sidi lmuddn, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma ṣalli ɛalayka ya Rasulullah, la ilaha illa Llah, fiɣn-id aɣrraf ula askkif. Qqimn middn nta ẓrit, qul huwa Allah, ṣayd tẓallit truḥ. Tanmmirt i gmatnɣ. Ak iḥfḍ Rbbi, ssi Lḥsn ɣ Ayt Baɛmran, ini is daɣ illa kra n sketch yaḍni ifulkin, ana daɣ gis ur sxlṭ askkif d Rmḍan, tiyni, ccbakiya. Illa ɣid wad win dura, ha. Ya salam, zzrq alaf. Ikut mskad, askut. Ya, rad txlṣ snat lbakiyat n lqhwa d rrbɛa n watay. Mala wanna tdixel si wayya. Waxxa ki ɣila d ɣarsi. Min bɛd, min bɛd. Tssnm kullu is llan lintixabat x tmazirt. Darun laxbar nɣd uhu? Iyya. Darun laxbar. Iyya. Haw kul sbḥabi. Darun laxbar nɣd uhu? Darun laxbar is llan lintixabat x tmazirt? Sbḥabi. Bḥa darun llan. Awa lmuhim a sidi, lqaḍiya n lintixabat, nkki ad lli kcmnt lintixabat s tmazirt. Ar ttafit amskin-ad n tmazirt iggawr ɣ ddu uɣrab. Illa gis lhmm. Aw arkni. Ma Fransa wad lḥajj Lḥusayn a lmaqna ɣ ṭṭajin. Aw arkni na kwan tra ṭṭajin. Kni kwan fi ay fuqc. Kima lmaqna marzis nskat. Taft-nn amskin. Sid wasntni ur ṭṭafn ɣ uduwwar lhmm ula tawuri, bla imiɣ a igan tawuri-nsn. Taft-tn nkrn nit mmaɣn. Frqn aduwwar ɛla juj. Tnkr lḥrb x tmazirt. Hana idug maḍan, da idug maḍan. Ur iffuɣ umya. Iɣli walli ra iɣli ɣama tmazirt, day tmazirt, ɣwilli. Hati ɣaylli s awn nttini, ɣay ad izrin ayla. Imbaɣi la dhu, lḥamdulillah. Tlla ddimuqraṭiya, ur illa bla nnican. Wanna iskrn kra, asin d waman. Ḥtta idbiyaḥ lgan la, da ḥdr billi ɣadi kullu ḥlb n tmazirt, hati smun-tn kullu ɣila. Wa daɣ inẓr bi ur akkʷ a ttcbaɛn, wa ɣar ar cttan, wa ɣar bn ljafaf lli ɣ 45. Fl tamazirt? Allah, Allah. Imma kra n rrumuz, is fllasn tɛqqlm kunni, iqdr walli iɛic 75, 76, 78, ar akka 2000. Kra n rrumuz. Ha asmmawd. Ha lqirc. Wak, wak, awdi, walakin igan asmmawd inak srs fllas lɛalama. Maf rad tsrs lɛalama? Hadi ɣwanna ris munṭum, zinu lalim. Tanmmirt. Tanmmirt i gmatnɣ Lḥsn ɣ Ayt Baɛmran, tanmmirt i middn n ṣṣḥra ar Gwira. Blati a ssi Ḥasan, tladi yara i tlqat gawrak tniɣ. Hati llan tugt inaẓurn, tugt iɛrrimn ḥtta ntni gan inaẓurn. Ar tllin ḥtta ntni, ar ttnurzn ad zrin ɣ ammas n uɣawas-ad nnk, rzzux umnzu. Wa ssi Lḥusayn, Allah ihdik, ad nkuni lqhwa-ad, ism-as lqhwa inaẓurn, lqhwa inaẓurn. Nkkni ɣid nskr asays-ad, nrju iɛrrimn, mrḥba bitn, 66000 mrḥba. Aytma d istma, ar ass iɣ t inna Rbbi, ad nẓr yaw unaẓur yaḍni x tmazirt yaḍni, mbark ɛwacrkum!